Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Updates de dina ha nisna sapna beshi din ba bhabna kuri thaka to aji to hosa la din de aise de koina first de to janai di ase. One and only, one of the famous mukbanger, Ken's Vlog tai ke log paina ase. Ita sir, tai logote moi jun ita vlog ekta bonai kena yate sundor sundor jaga tahan la bosti bi historical place ekta ase koa toh moi yate pongji ne jani bole pari ase. So, ite sir ke first log pabo enia koina tai para koi dibo, moikhan kot kot te jabo koina. Sir, so welcome, please. Thank you so much for your precious time, sir. Ei, eko nohoi to. Over khushi pai ase, like, apni to eneka busy thake. Nohole kam bi eneka thake na dikhi ase. Moi karne koina time olai kena dia karne to bishi dangor khushi pa moi first janai di ase. Aro family members khan bi bishi wish kuri thakise. Ai, tai ke bi ekbar to log pabi na. Moikhan manu khan to ekbar bi log pa nai ho na. Tai la big fan khan bishi ase koa toh aji amni osor te pongja toh ekta khushi time ekta ase koina first te amni ke janai di ase. Thank you, thank you. Ite amni time olop lobo, like, moi jun ite kot kot te jabo na. Acha. Ite ja laga toh naja ke tahan ke hints olop dile bhal ase. Thik ase. Etu first of all Thingleng bishi thanks di ase tai. Tai bi ekta bishi bhal YouTuber, manu ke bishi ekta bhal influencer ase to. Tai moi la bosti te moi ke log kurila ahe to bishi khushi paise. Moi to kubi nohoi hoilebi manu ina bisari na ahe to thank you so much, sir. Aro aji apni ke ekta jaga te loi jabo. Acha, acha. Nsongji Lake to viewers khan bishi dikhi na thake hoilebi kina ase, aste aste moikhan cover up kuribole koshish kuribo. Aro by the way, moi tu thik church la bahar te log kuri ase de aji. To church bi olop dikhai dibi. Moi la church to piche te tate jaina sob dikhi jabo. Moi manu ke anisile first church to moi cover up kuribole bishi mon jai because moi la mon ase tu na, church to sobse dangor jaga kya kore na. To apni ahe karne bishi thanks. Aro jabo moi jun. Chalo, chalo. First to jabo aro kha lua to hole tai la bhini aro moi la maiki para preparation kuri na ase, chicken. To I can't wait. Chalo, chalo. Jabo, nena jaga khan bi olop sabo. Chalo, chalo, sir. Apni para guide kuri dibi, moi to aji to para ta khujibo. Jani bole bishi mon ase, eta khan para koi hisab te na. So, jaga pongji ne, spot pongji ne, thamada motibo, apni para pura itu khan explain kuri dibi, aro moikhan la family members khan bi itu Sir Ken's Vlog khan la village to itu, itu ase koina, bhal ba jani jabo koina, moikhan hope kuribo. So, moikhan ita shuru hoi jabo. Thik ase. Aro by the way, kiba ekta pahorise. Acha, acha, please. Tai la bhini, tai to from Konyak community. To tai la bhini to moi la brother logote shadi hona thaka para man, moi to tai la bhini ke bi moi la bhini mani na thakise. To through tate para bi tai ahi bole bishi khushi pa para ahise aro man bishi neighbor ase. Enia ase to, chalo. Gorom ase hoile bi olop birabo. Sir ke loi na olop birai dibo aji to. Chalo. Yate moikhan jai jabole ase. Etiya moi jun introduction dia part te, like, camera person karne to tai laga maiki ase koina, etu didi para bi camera khan to bhal para lobo pare na. Ena koina tai para assist kuri di ase. Moikhan opor te etu olop dikhai di ase. Saint Anthony Baptist Church building, dedicated to the glory of God by Reverend M.K. Lorin, na? Etu khan bi de. 17th December 2017. Guys, moikhan etiya move kuri jabo. Yate moi la sister ase, Pamsa, aro baby tu yate khumai ase. Tai bi jabole ase moikhan logor te. Hi, say hi. Hi. Hi, then hi, kobi. So guys, we are moving on right now. Rasta bi eneka sundor ase. Aro bishi sundor jaga aro tate historical place te pongji bo koi ase. So, kiman exciting kotha ekta ase. So, moikhan ekelogte pongjibo, jaga sob janibo, explore kuribo. Apni to bosti ke best rider ase, koina hunise, bike khan cholabole bishi bhal pare koina. Moi bi best seater ekta ase. Moi ekla boya nishina lagi ase. So guys, we are about to reach that forest. Thinleng Wildlife Biodiversity rest house. Acha, acha. Wildlife yate kiba kuri ase, preserve kuri ase na apni khan? 23 square kilometers. 23 square kilometers. Dangor ase. Acha, acha. So, etu jaga te pongji ase. This is rest house, na? Manu bi pongji na ase, na? Acha. Thank you so much. Etiya moikhan la team khan bi yate ahi jai ase. Apni khan bhal para janibo karne, Saint Anthony Village Community Biodiversity Reserve, inaugurated by Srini Philyo. Etiya first te etu dikhai di ase. Etiya bitor jai na, sir para kobo etu tu kuntu jaga ase. Aya, hawa bi iman bhal na, sir. Apni khan sai sabi de. Na pori thakile apni khan bi jani na thakibo, dikhai di ase. So we are getting inside right now. Senchinu Village Community Wildlife Reserve. Etia laga same yate pathor dikhi na pai ase. So beautiful. Itu to, sir, ki laga ase? Itu, Forest la. Forest la map ase? Acha, kiman square kilometer hoisile? 23. 23. Etu Google Map, Google te bi pai jabo. Acha. Search ko pare. Aro aina visit ko pare. Free of cost. Acha, acha, free ase na? So guys, itya watch tower te jai ase de. Itya koa nisna apni khan ke introduction to di dise kuntu jaga ase. Itya mohan la enguna jai ase. Looks so beautiful na. Thanks, Avide. Tate pale gire na pao de. Rangkang ke video ke sai thake na giri jai no baro brother. Moi la sister la husband ase etu. Aya, hobo to. Heavy ahi ase na. Aji Konyak ahe karone dola. Etu hobo de aro. Etu lagai na ekdam khushi para birai ase. Sir la gift ekta ase. Hey, see. Moi jen be ekta feel so blessed. Oh, hoi. Seems like Tingsang clips nisna. Hoi. Yat group ari ase. Duk pai ase na, sir? Olop bhule hoile bi eku nohoi. Oh, yes. Chira la was. Feel so blessed, yeah. Mara de. Jaga to ini masti ase ko, masti. Oh, yate para dikhibo? So beautiful. We are about to reach tower, guys. Hoi, hoi. Moi to video sai jai na, etu bi dikha nai ko. Look here. Etu ekta vine ase. Hoile to kati shule poka ulai to. Acha, acha. Hoile forest te hoile man allowed nai. Hoile kiti oso oso de na. Poka Angami kotha te kilu koi. Mala kotha te chora nyo koi na. Acha, acha. Etu ko katile poka ekta la nohoi. Mala favorite ase. Acha, yate bitor te pok pabo. Hoile season te kati dibo lage etu. Oh, acha, acha. Yate to nakatibo lage etu. Oh, yate te forest eku bitor te not allowed. Not allowed na. Moi etu first time jani ase de. Etu poka to khai le bhal ase. Ai ya ya. Khole bisi bhal ase. Acha, acha. Etia la photo loi loise boi na. Moi la side te thakise koile moi katibo. Chance ase de. Hoile lal olai aru best ase. Tu same ase, olai olop lal thakibo. Acha, acha. Jaga to bari masti dikhi ase. Tan, tan, tan. I think we are about to reach, no? Chalo, chalo. Itu ase, sir. So finally. Visitors khan bi ahi na ase, so big. Aya. Hi, hi, ahishi de. Oh, acha. First, etu monolith tu dikhai dibo. First, yate ki likhi na ase? BRS Camp Memorial Watchtower. Chalo. Hote jai ase. First class mistri. Bas de. Are yaar. Finally pongji. Aya, sir khan bhi aina ase. Hi, sir. Bhal na? Hi, hi, sir. Government High School la teacher ekta ase. Acha. Bishi dedicated. Log pai na khushi pai ase. Watchtower, watchtower koi thaka tu etu ase to, so guys. Looks so beautiful. Oh, ahi thake na? Nichu bosti di ase. Hi, hi. Phila la jaga ase etu bi. Monduk phila laga. In the sense, mon aram. Aram ekta pai jai na. Jaga bi ena dikhi ase, etu map nisna dikhi ase, video bi ena dikhi ase. Guys, so, etu lake te moikhan pongjibo aji na, tate hi bhat toh khabole ase de, koina apni khan upor janai di ase, and etu toh notun bosti. New village, Sendai new village. Sendai new village na? Etu same as Dimapur. Acha. Ta la location na. To Dimapur nishina ase, humidity hoile bi ki ki hoile bi na. Acha. Tower, watch tower de. Aro iman up ase, etu step toh olop scary na. Moja ase jaga. Ekdam peace jaga ekta ase. Oh, same ase etu ghas. Same ase. Acha. Poka sabse bhal dure to. Poka dure to lal wala dure. Acha. Etu boga wala ase ni. Fresh le boga lo boga na. Acha, acha. Red thakibo. Acha, etu to katile sir, ekta time te pai na season hisab te ase na kine ase? First season, seasonal ase to. Acha. January, February, March, April. March, April te katibo. Then August, September, October. Ina time te moikhan harvest kuru. Acha, acha. Mane, kati in the sense, apni khan kine atha kati na rakhi dibo? Ine dawa kati dibo na. Taki mati chhona dibo lage te. Etu tu termites pura sob khai dibo taro. Acha, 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 acha. To taki hang kuri dibo lage na. Ina na, after some few months, ahi sule to, etu khuli sule, puka to bhitor te line, line thakibo. Etu puka Acha, acha, acha. New lesson, guys. Aji etu ghas tu dikhai di ase. Etu ghas nohoi, rusi ase etu. See, tate rusi pura ena jai ase de. Vine ena mati ase na. So, etu katile, etu tu white wala ase koi ase. Sir scratch kora dikhi ase. Etu red wala, etu bhitor te pok pai koi. Etu kati na rakhi dibo aru harvest kora bi. Sir kua nisna, etu la time te harvest kori se koile pok pota pai koi. So, one of the best worm ase koi khabole etu na. Etu bi jani bole pari ase. Aru etu tu moi karne bi notun lesson ekta ase. So we are going back from Watchtower. Etia tu apni khan ke dikhai dia lake kua tu etu jaga te jabo. Ase, ase, abi ase. Giri le bia pathor, pathor ase na. Thamro. Si. Aya, danger, so danger, see. See. My God, it is. Abhi to leaf na thaka bhi nahi hili ase. Hey. Moving on. Chalo. Lake te na jale tate shelter nai de. Oh, acha. Tate piche de. Aha, tamne tate jao ne. Chalo, chalo. Lake te first jao na. Shelter ase na tate. Chalo, shelter thaka jaga te first jabo koi ase. So we are moving out. God. Hey, baby. Hey, sorry. Hello, kobe. Hello. Hello, achong, kobe, achong. Oh. Achong, kobe. Pongji side, kobe. Pongji side, just Chalo, chalo. Guys, mohan etia finally mohan Insonji Lake na? Insonji. Oh, Insonji na? To pronunciation iman thik nahobo de, nohobo, so apni khan banabi, guys. Insonji Lake. Pronounce kuro. Acha, Insonji Lake. Oh, yeah. Insonji Lake ase de, so rejuvenation projects under MGNREGA, inaugurated by Sri. Sri Diposo. Etu khan sob likhi ase, napori thakibo, guys. Screenshot. So, apni khan dikhi na thakibo. So, age de mohan, the moment of truth. The moment of truth. Yes, yes, the moment of truth. Yate pongji jai ase. Brother bhi yate ase, mohan. Kumata angling kuri ase. Doyang khan compare kurisi bole, chotu motu ase. As compared to Doyang and all. Ekta lake thake na, Shiloi. Shiloi Lake, Shiloi Lake. Compare kurisi, chotu ase hoile bi, yate la scenery to bishi bhal ase. Scenery bishi bhal aru etu shape na? Hoi. Moi khushi paise. Manu bishi visit kuri ase bola na ase yate? Manu, hoi, more often manu ahi thake. Acha, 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 acha. Aya, bishi bhal aru tate bi rest house ekta dikhibo pari ase. Moikhan yate gari khan yate parking kuri ase. Tate aru jabo family members khan. Are yaar. Thamatham polai ase. Hey, hey. Hey. My God. Iman thuru la noi. Mas thuri ase koi per day. Kiba kuri kena, poisa di kena to etu la details olop janibo, kiman thurishe tai khan. Ete fisherman khan ahi na ase na. So, moikhan bi ahi na thuru para laga ase. Per day kiman di ase, itya tak kiman pai na ase. Etu janibo de koina first etu janai di ase. Mas to tahan ena thuri ase de. So, olop sai sabo. Yate kiba rakhi ase na. Mas thura la. Pilai di ase. 10 kgs. Aya. 10 kgs nisna. Acha, brother, etu price kobo paribo? Kiman nisna loi ase na etu ek bar? Etu to per day 500 ase. 500 na? Per day 500. Acha, acha. Are, mas tu. Acha, na muri kena ena rakhi ase na? Hoi, hoi. Oh my God. You guys can see this. Aya, bishi. Nakamuru na? Acha, acha. Etu para ase naki? Beshi thuri na ase, osor yate. Aya, apni la friend ase tai to. Moi ekbar sabole bishi mon ase. Okay, eku nohoi na, sir? Itu to ki ase na? Itu dana ase, mas. Oh, dana karne itu kiba di ase? Ada. Acha. Dangor wala. Oh. Ei, malik tu na bijai dibi de, please. Dangor, dangor, see. This one, oh, rakhibi, rakhibi, rakhibi. Nohole moikhan sob gao thula bole ulabo, chari dibi. Hili jai. Yate bi another place, so ekta ase yate. Tai khan toh Wokha pra aha ase koi ase, so tai khan bi bishi interest lagi ase ena churi na birai bole na, so. Aya, good evening, sir. Good evening, good evening. Keneka churi ase nai? Etia toh olop thanda ase. Thanda hoise? Acha. Hoile bi aji din bhar hawa mara pra mari bole bishi beya. Oh, Wokha pra aha ase koise na? Hoi, hoi, hoi. Acha, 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 acha. Tinta yate duita lagai dina ase. Kiman nisna churi na ase? Aru etu khan tu ki? Earthworm. Earthworm khan. Oh, etu hang kuri na di na? Hoi, hoi. Acha. Jaga jaga te birai ase koise to apni khan to? Hoi, ene. Uri bi enjoy ase etu bi na? Etu traveling kuri thake, mas maribo, birabo. Yeah. So blessed. Moi mas ekbar sabo. Sabi na. See guys, mas yate enika thuri ase etu, oh, thabi do. Ow! Oh, beshi thuri na ase. Interesting. Chalo, rakhi dibi. Moi jun etu machine. Tai tu bosi. Moi tu Mon Town pra ase. Mon pra? Etu Ken's Vlog sir na? Tai ke meet kurila aise. Acha, acha, acha. So, moikhan aji marja khai na pet korom hoi na birai ase moi bi. Raja marja khai di kena. Acha, acha. Etia pet te kam chuli ase. Oh, aro etu dress khan tu yate pra khan dise? Etu? Na, etu ami khan la nije laga ase. Oh, ami khan la brand. Acha, acha. Tahan la brand ase koi ase de. Sir, apni khan tu company nisna na kinika etu la kina ase? Oi, ami khan, Vector Fishing. Oi, etu moi laga company la ase. Acha. Moi la brand ase etu. To moi angling bi kori na promote kore na. Acha, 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 acha. Jaga jaga te jai kena? Etu jaga bi promote kori bole kore ase na. Apni khan channel ase? Nai, ami khan tu association ase. Association? Hoi. Group ase. To ami khan eneka district bhag kore na. To Angling Association of India, ena ki ki ami khan group te dhali de, promote bi kore de. Acha, acha. Anglers khan invite bi kore. To yang ke ami khan to mari thake na. Acha, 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 acha. To ene etu notun jaga ase. To ena etu jaga bi olop promote kuri dibo type na. To bosti manu khan karne bi bhal. Yes, yes. Manu khan para bi janibo. Hoi, hoi, etu jaga apni khan pongja beshi jani jabo to etia. Hoi. Yeah. Angler khan ahibo. Eneka na. Yes, guys, etu tahan la brand ekta ase koise, tahan bi like, it's a kind of association na, sir? Hoi, hoi. Eneka ekta ase, fishing kurina bira tahan, moi dress to moi yate pra dishini bhamna koise, tahan la brand ase koise. Vector Fishing Tackle na? Eneka ase, tai khan toh Wokha, Wokha. Mala nam. Apni la nam. Acha. So, sir khan tai laga nam ase, etu para hi kiba shirt khan bi print kurina ase, jaga jaga te eneka promote kuribole birai ase koina, etu bi janai di ase. Acha, kunuba para apni khan ke invite kurise koile apni khan ahe? Na kineka ase? Ami khan ahe, aru ami khan ketiaba notun jaga dikhile jai. Acha. To jai kena jaga toh bhal, mas khan ase koile toh advertisement kuri de. To etu kun locality ase, tai khan para bi business bi hoi jai tai khan karne na. Acha. Chalo, chalo, chalo. Ai, etia mas thura, yate ekbar dikhai dibi, sir. Tai khan etia thuri ase, eneka expert ase. See, etia eneka thuri kena tate rakhibo, mushai di kena. Apni la ki channel ase? Tinglem Konyak. Tinglem. Tinglem. Tinglem na? Tinglem Konyak. Mari le to janibo la na? Aram se, aram se. So guys, apni khan bi enjoy kuri ase koina hope kuri ase. Etu jaga te pahunchi se. Kina kobo na, fishing group kobo na. Vector Fishing Tackle eneka type te ase de. Etu sir bi ekta log paise. Log pai na tai ke bi kotha kuri ase aru tai la contact number bi loise. So tai toh wholesaler bi ase koi ase, jaga jaga te promote kuribo karne etu mas eneka thaka jaga te park khan nisna te eneka line te birai ase koi. Tai khan eneka promotion bi di ase koi. Toh moi khan ke bhal kam ekta moi khan te bhal line khuli bo laga ase. Nohoile eneka promotion di ase koile toh bhal kotha ase na. So, kam lagise koile toh, tahan ke moi ekbar contact kuribo, contact kuri kena apni khan ke janibole dibo. Etu janibole dise koile, moi khan karne bi bhal ekta hobo koina moi hope kura janai di ase. Apni khan bi etu khan sai kena enjoy kuri ase koina hope kuri ase. So guys, we are way back home right now. Beshi bhal bhal jaga te visit kuri loise, apni khan bi sai kena enjoy kuri ase koina hope kuri ase. Special thanks to Sir Ken's Vlog. Etia bi tai chula la bike te aram ra moi hisab nisna etia buhi ase. Thank you so much. Aro tai la maiki beshi bhal para serve kurise, khana sana sob kam de. Aro tai para he video khan loi dina moi jun bira thaka te bi assist kuri dia ke bi thanks di ase. Oini Pamsa aro tai la mota tai jun kiman deri Dimapur para shuru kurina yate tak moi ke assist kuri dise. Apni khan sob ke thanks janai di ase. Guys, yate sai kena apni khan bi enjoy kuri ase koina hope kuri ase. Apni khan bi bhal lagi thakise koile toh yate Pongju pare de koina bhal bosti ekta aro historical village ekta ase. Aro moi cover kuri napara time para na pongji kena etu jaga bi thari dina ase. Ahibole din te hope kuri ase, bhal din ahise koile next time beshi bhal para cover kurina etu bi pongjai dibo koina janai di ase. Aro yate Centenary village manu khan bishi apni khan la bosti te enjoy kurina jai ase de koina etu message apni khan ke koi di ase. Thank you so much for watching and may God bless you all. Please don't forget to like, subscribe and share for more updates. Aya, mon to kotha tu jor se to. Acha. Maza ek bar. Kamala. Pala ni mo. Ki question na jane.